Baltiska kriwūli wanginna si, ka tēr teinū zmānentjai pagāwa izēitwei. Mes en wangai bēimai en šismu līkutasmu buttu, en šismu buttiku. Be dabber teinū stwen zmānentjai bilāi en kitsmu ērdiw, be senwaitjāi si ezze stan, ka wīrst buwuns jāu dīwai. Jāu zmānes pagāwa izjātwei be ēit prei swāise automōbilans. Be stwen ast stan swentāinan, en kawīdsmu mes bēimai grēmusis be waitjāwusis. Zūrgi stan līkutan azzaran, kan mes bēimai stawīdan skrittan, be ebdirīwusis be etwērusis tūlan zentlans, kawīdai bēi pa snāigu, be sta bēi swarewīngi etwērtun zentlan, sta spārts simbōliskai etwērtun zentlan, kawīdan mes ni widāimai, beggi zentlan ast pa snāigu. Be stwi, as mēri, zentlai ast spārts tūlan, wiskwēi, wiskwēi na stabans. Dirēimai, kāigi stwi zmānes dabber ast. Adder jāu gatawinna si izēitwei. Wa. Stawīdai, wisawīdai zmānes. Pansdaumai wirdai. Dīnkausnans be tēt tālis. Krīwi stwi stalāi. Be snēigt, be snēigt, jāu spārtai, ērgi teinū, be dabber spārtais, wisēimans ērdiw.